পড়া জানি না বা। বলে, "তে আমি আইজ তনে আর তেরাবির নামাজ বাদ দিতাম নায়। তেরাবির পয়লা তেরাবি তনে শেষ তেরাবি পর্যন্ত আমি টাইমর আগে গিয়া অন্তত পক্ষে জামাতো শরিক অই যাইমু, যাহাতে ইমাম সাবর লগে পুরা এক খতম কুরআন শরিফো আমি শরিক অইতাম পারি।" নাকি না সাব? আমরার মাঝে কত জাতর মুসল্লি, হে বেটা পয়লা তিন রুজা যায় আর বাদে 27 রুজা তনে আরো তিন রুজা। দুইয়ো গালা মাথা বান্ধিয়া আর মাঝখান দিয়া ফাঁকো ফালাইয়া যায়। কি জাতর ফ্লার বনছে বুঝরানি? আস্তাগফিরুল্লাহ। আর কুনুগুয়া আছে তো নমাজো লাগিয়া প্রথম আরম্ভ করে, আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল। আমার নবী খুশি অইছইন, হইতে পারে একটা কারণ, এই খুশি অইয়া নবীজিয়ে ফরমাইন, "এই মাস হইল আমি নবীর মাস।" বড় করি কইতে হইব, সুবহানাল্লাহ। হুজুরে আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমাইলা, "ও রমাদানু শাহরে উম্মতি।" রোজা মাস হইল আমার উম্মতর মাস। রোজা মাস কার মাস? মাতলা না সাবল, রোজা মাস কার মাস? উম্মতে মুহাম্মদীর মাস। রসুলে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে উম্মতে মুহাম্মদীর মাস কেনে কইলা? বলে, ই মাস, ও মাস, অন্য হাদিসে আইছে, নবীজিয়ে ফরমাইন, "আমার যে উম্মতে রোজা মাস পাইল, আর রোজা মাস পাইয়া জিন্দেগির গুনাহ মাফ করাইয়া জান্নাতি অইতো পারল না, ই মানুষর মতো কমবখত কপাল পুড়া ই জমিনো আর অইতো পারে না।" মাত বুঝছইন নি? পরওয়ারদিগারে আলমে রোজা মাস আমরারে দিয়া খুব জুলুম করছইন না মায়া করছইন? ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু কুতিবা আলাইকুমুস সিয়ামু কামা কুতিবা আলাল্লাযীনা মিন ক্বাবলিকুম লাআল্লাকুম তাত্তাকুন। আল্লায় কইন, "হে ইমানদারেরা, তোমাদের উপরে রোজা মাস, রোজা ফরজ করিয়া দেওয়া হইছে, যেমনি ভাবে তোমাদের পূর্ববর্তীদের উপর রোজা ফরজ ছিল, যেন তোমরা মুত্তাকি বা পরহেজগার হইতে পারো।" জোরে কউক্কা সুবহানাল্লাহ। রোজা মাস পাইয়া আমরা কিতা অইতাম? কউক্কা মুত্তাকি বা পরহেজগার। আল্লাহ আস্তে, জোরে মাতউক্কা, মুত্তাকি বা পরহেজগার। পরহেজগার কারে কয়? লে যেইন আটতে বইতে একেবারে দিনে রাইতে খালি তসবি টানইন, এইন পরহেজগার। লেট্রিনো যাইতে তসবি টানইন, এইন পরহেজগার। লে জি না। লে পরহেজগার কারে কয়? পরহেজগারর অনেক লম্বা লম্বা সংজ্ঞা আনছইন। সংক্ষেপে একটার উত্তর হইল এই, যে আল্লাহর বন্দা, যে আল্লাহর বান্দিয়ে আল্লাহর হুকুমরে সঠিক নিয়মে পালন করে, আল্লাহর দেওয়া নিষেধ তনে নিজরে বাঁচাইয়া রাখে। মাতখান বুঝছইন নি সাব? আল্লাহর হুকুমরে সঠিকভাবে পালন করা, আর আল্লাহর নিষেধ তনে নিজরে, কউক্কা, নিজরে বাঁচাইয়া রাখা, এইন অইলা সত্যিকার মুত্তাকি বা পরহেজগার। দয়া করি কউক্কা, মুত্তাকি বা পরহেজগার। আর একজন মানুষ রোজা মাস পাইলে আল্লাহর বন্দা সবচেয়ে সুবর্ণ সুযোগ হইল আল্লাহরে খুশি করা। কিলা? লে রোজা মাসরে কয় ভাগে ভাগ করা হইছে? সোনা ভাই, এনে মাতউক্কা, যেহেতু আমারে বিষয় দিছইন, এর দায় বিষয়টা একটু পুরাইয়া যাই। আল্লাহ আস্তে, কউক্কা, রোজা মাস কয় ভাগে বিভক্ত? প্রথম অংশর নাম আউয়ালু রাহমাতুন। প্রথম ভাগর নাম হইল রহমত। জোরে কউক্কা, প্রথম ভাগর নাম রহমত। অর্থ কিতা? দয়া। জবান খুলিয়া কউক্কা, রহমত অর্থ কিতা? দয়া। দয়া বলতে কে কারে দয়া করবো, কিতার লাগি দয়া করবো? বলে, আল্লাহর গুলাম বন্দা 11 মাস ইচ্ছা অনিচ্ছায় গুনাহ করছইন, ই মানুষটা আইজকে রোজা মাস আইছে, আল্লাহর বন্দা তওবাতিল্লা করিয়া আল্লাহর বন্দা সঠিকভাবে রোজা পালন করা শুরু করছে, পাঁচ ওয়াক্তি নমাজও ঠিকমতো পড়ের, জবানরেও গুনাত তনে বাঁচার, চউখরেও গুনাত তনে বাঁচার, আতরেও গুনাত তনে বাঁচার, পাওরেও গুনাত তনে বাঁচার, নাকরেও গুনাত তনে বাঁচার, কানরেও গুনাত তনে বাঁচার, প্রত্যেকটা বিষয় মিলাইয়া আল্লাহর বন্দা যেন আল্লাহরে খুশি করার উদ্দেশ্যে রোজা ধরের। ই 10টা দিন রোজা রাখার মধ্য দিয়া ই মানুষটার উপরে আমার আল্লাহর খাস দয়া বা রহমত নাজিল অইছে। বড় করি কউক্কা সুবহানাল্লাহ। আমার মাত বুঝছইন নি? রোজা রাখা অর্থ কিতা? খালি উপাস থাকা, না খাইয়া, না পানিয়ে চলা? জি না। যেমনি ভাবে খানি তনে বিরত রইবা, পানি তনে বিরত রইবা, অউলা বেফায়েশামি মাত তনেও বিরত রইতা। আল্লাহ আছে, মাতউক্কা। বেফায়েশামি কথাবার্তা তনে নিজরে, আমার লগে একটু মাতউক্কা যা বল, যেহেতু আমারে বিষয় দেওয়া অইছে, আমি এখান তো ভাঙ্গি একটু। আপনে রোজা রাখলা, আপনে উপাস রইলা, পানিও খাইলা না, কিচ্ছু খাইলা না, কিন্তু জবানর কন্ট্রোল ঠিক মতো করলা না, রোজা অইছে? মাতউক্কা। আপনে রোজা রাখলা, পানি খাইলা না, কিচ্ছু খাইলা না, ঠিক, কিন্তু চউখ দি যেলা আগর 11 মাস গুনা করতা, এখনো মোবাইলো এমনে এমনে গুনা কররা। রোজা অইবো নি? জুরে মাততা নায়? অইবো নি? বলে, তে কিতা করতাম, মুখ বন্ধ করিয়া বইতাম নি? বলে, "জি না, অইন্য নবীর উম্মত আছিল, তারা রোজা রাখলে মুখও বন্ধ করিলাইতো।" কেউ মাতাইলে বুঝছইন নি? আল্লায় নবী কামলিওয়ালার খাতিরে মায়া করছে, আমরার জবান খুলার সুযোগ আছে, আর জবান খুলার যে ওই সুযোগ আছে, তে কিতা করতাম? বলে, আল্লাহর ওলি ফুলতলি সাহেব কিবলা আমরারে এক রাস্তা দেখাইয়া দিয়া গেছইন। রোজা মাস অইলো কোরআন শরীফ নাজিলর মাস, কোরআন শরীফ নাজিলর মাস অইলো রোজা মাস। আর এই রোজা মাসো যদি কুনু আল্লাহর বন্দা বান্দিয়ে কোরআন শরীফ বেশি বেশি তিলাওয়াত করইন, অইন্য মাসো তিলাওয়াত করলে এক অক্ষরে 10 নেকি, রোজা মাসো তিলাওয়াত করলে একটা অক্ষরে নিচে 70টা, উপরে আল্লাহর বন্দার মর্যাদা আনমান আল্লাহ তানরে দান করবো। মাত বুঝছইন নি? কোরআন শরীফ তিলাওয়াত বেশি অইতো না কম অইতো? এর দায় আমার লাখান যেইন বেশি দুর্বল, কমসে কম এইন নু এক খতম কোরআন শরীফ রোজা মাসো পড়তা। মাতইন না সাব? অইবো কিতা? বলে, "যদি আল্লাহ কবুল করিলাইন, তে নিচে 70টা খতমর সওয়াব, আর যদি আল্লায় চাইন, তে লাখো কোটি সওয়াব দান করতা পারবো।" বলে, "তে আমি নু কোরআন শরীফ পড়া চিনি না।" দুনিয়াত আর কুনু কিতাবর ব্যতিক্রমতা নাই, একমাত্র কোরআন শরীফর ব্যাপারটা ব্যতিক্রম। কিলা? বলে, কোরআন শরীফ অউ কালাম, একজন মুমিন মুসলমানে যদি তিলাওয়াত করে, এইন তিলাওয়াত করিয়া যতখান সওয়াব, আপনে শুনার কারণে মন দিয়া শুনলে আল্লাহ সমপরিমাণ সওয়াবর মালিক বানায়। বলে, "তে আমি নু পড়া জানি না বা।" বলে, "তে আমি আইজ তনে আর তেরাবির নামাজ বাদ দিতাম নায়, তেরাবির পয়লা তেরাবি তনে শেষ তেরাবি পর্যন্ত আমি টাইমর আগে গিয়া অন্তত পক্ষে জামাতো শরিক অই যাইমু, যাহাতে ইমাম সাহেবর লগে পুরা এক খতম কোরআন শরীফো আমি শরিক অইতাম পারি।" নাকি? দাও আছে আমরার মাঝে কত জাতর মুসল্লি, হে বেটা পয়লা তিন রোজা যায় আর বাদে 27 রোজা তনে আরো তিন রোজা। দয়ো গালা মাথা বান্ধিয়া আর মাঝখানরে ফাঁকো ফালাইয়া যায়। কি জাতর ফ্লার বনছে বুঝরাজি। আমি সিনের মতো না। আস্তাগফিরুল্লাহ। আর কুনুগু আছে তো নমাজো লাগিয়াউ খতম আরম্ভ করে, আলহামদুলিল্লাহ, এই বাবা রে। দয়া করি এমন কাম খান করইন না জানো। আল্লাহর ওয়াস্তে শান্তি মাতায় কোরআন শরীফ খান পড়ইন জানো, আল্লায় বদলা দিবা, কউক্কা আমিন। সম্মানিত হাজিরিন, সত্যিকার অর্থে রোজা রাখিয়া আপনে জবান দিয়া বেফায়েশামি মাততা নি না বেফায়েশামি তনে মুখরে কন্ট্রোল রাখতা? জি? চউখরে কন্ট্রোল রাখা লাগবো না রাখতো না? নাকরে কন্ট্রোল রাখা লাগবো নি? কান, আত, পাও, মাশাআল্লাহ, সবটা মিলাইয়া যদি আপনে রোজা রাখতা পারইন, তে ই রোজা ইগু কিয়ামতর দিন দুজখ তনে বাঁচাইবার ঢাল অইবো। জুরে কইন সুবহানাল্লাহ। মাত বুঝাইতাম পারছি নি?